Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-моаршал да вай муъмин вежарашка, малхбоале, малхбузе, укхо арабола вежарашка. Дала мукъалахь, иштта вайна дог-ойла долаш, малхбоалехь, вай, вайнаьха, аьлча, улица хьайийнах, Дала мукъалахь. Доганца а, ойланца а. Дала тӀехьа беркате йойла вай. Дала мукъалахь, дика болх хир ба вайна. Иштта вайна ер байракхаш кхозар йолаш, шух са ницкъ мел кхоча а, Дала мукъалахь. Хаза а ю, Дала мукъалахь. Иштта хьал да. ТӀаккха сона кхы хӀу тӀатоха лаьа, хӀу ала лаьа аьлча, вай дойна сехьа а, дехьа а историкаш ба бохаш бола, цхьацца дийца гӀерташ бола нахана дӀахаа дукха, Дала мукъалахь. Шу аьттув а бер бац тхона вайна юкъе, вайнаьха юкъе, вежарашта юкъе. Дала мукъалахь, цхьаллиг цхьа ийрча хӀума юкъадаккха а, юха тӀаккха доцург кхолла а, Дала ма, цунах шу аьттув а бер бац. ТӀаккха дог-ойла цӀена а йолаш, вошал а дезаш, Ӏаш бола нахана, Дала мукъалахь, кхунах дика болх хир бу. ТӀаккха Дала аьттув а бийр бу. Дала мукъалахь, вошал а, гергарло чӀоагӀа лур ду. Иштта Ӏе дагахь ду-кх тхо, халкъ, цхьа къам, вежарий. Иштта дог-ойла я шун, тха дӀахаа да шун. Тхо дукха а ду, шу кӀезига ду, тхо дукха а ду. ТӀаккха аш хӀу де аьлча, шоаш дохко а довла, тоба а дай. Нахана юкъе, вайнаьха вежарашта юкъе зулам а ца доаккхаш, дегнаш а ца дохош, дохко а довла, тоба а дай, нигат а тӀа а дерзий, машар бу агӀо. ХӀума дан деза, дала дезаш ма ду шу. ТӀехь-тӀехьенна ер зулам ма де шу. Аш ер лелийча, кхунах гӀуллакх хир дац шун. Иштта Ӏе долаш да шун, халкъ, Дала мукъалахь. Иштта хьал да шун. Аш еза хӀинца истори а яц. Истори 100, 200, 300, 500 шалха дуй дӀа йина лаьтташ ю. ВорхӀе дех дуй дӀа. Цундела ирна, шайн хаа ма яй, шайн къинош ма летте. Историкаш ба бохаш берш буй цаьрга. Дала эшавар ду шу, Дала эшадойла шу. Шу тӀе ца доьрза, Дала эшадойла шу. Шу тӀе дийрза тхона хаза а хетар дар. Вай нах ца кхардош, дуне ца кхардош, шоай тӀадоцург ца дуьйцуш, шоай хин доцург ца дуьйцуш, ӀатӀе, ӀатӀе. Кхана долаш къематди жоп дала дезаш да шу, Далла герга хеташ ма ду шу. И хӀума жима хӀума дац шун, шун ца хетахь, иштта хьал да шун. Сан вежарашка, малхбузехьа а, укхо арахьа болчаьрга а, малхбоале а, массаьрга салам-моаршал да, Дала мукъалахь. Иштта дона Ӏе да-кх вай, Дала мукъалахь. Дала тӀехьа беркате йойла, АллахӀ Дала ший къахетам бойла. Даьла раьза хуйла-кх вайна массанена а, Дала къахетам бойла. Иштта дукха гӀулакх, кӀентий, вежарий, ду, дера ду, иштта дукха гӀулакх хьажал, Дала мукъалахь. Салам-моаршал юкъара да вай, ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.